好，接下來聽力測驗比較難的就是這個篇章理解了，因為篇章理解它和單句理解、對話理解一樣，都是先看到有四個選項，但是呢，我們看不到它的題目。那麼它的篇章理解的內容呢，也比較長。再來，佢會有兩隻到三隻个題目，題目還係無文字，只有選項會有文字。故所呢，𠊎俚做得先來看這幾隻个題目肚項个選項，理解各隻選項佢个意義以後，𠊎俚再來注意聽題目，在這歸篇个文章線索肚項來選出正確个答案。好，𠊎俚來看這題，佢係仰般出來。比如講，第一題，一，錢花忒少，錢花太少。二，拖仔空空，抽屜空空。三，拖仔無鎖，抽屜沒有鎖。四，鎖到忒核，鎖得太緊。第一題，選項一係驚發生意外，怕發生意外。二，毋同人交插，沒有和人往來。三，跈等人時行，跟著人流行。四，求一隻心安，求一個心安。第三題个第一隻選項係打幫隔壁鄰舍，幸虧有隔壁鄰居。二，生活苦無好偷，生活苦沒有好偷。三，莊下全無賊仔，鄉下完全沒有小偷。四，屋下有人掌等，家裡有人看著。看了這兜選項以後，了解佢每隻選項个意思，𠊎俚就愛注意來聽佢个題目，仰般來唸出來，再來每一題个題目，摎佢个選項，𠊎俚愛仰般選出正確个答案。好，𠊎俚來看這題，佢係仰般出來。 昨暗晡，學校分賊仔偷，打早辦公室就亂糟糟。其他个同事个拖仔全撬開來咧，裡肚个錢分人偷淨淨。𠊎煞煞拉開從來毋識鎖个拖仔，本本還係恁亂。學生个繳个飯餐錢，𠊎懶屍帶轉去，續手塞在食譜仔下，好得無分佢拿走。怕係吾拖仔無鎖，賊仔看毋上眼，也係時間赴毋掣，正無變到。這時節，聽到李先生譴吱吱仔講：「還過無正等啊！𠊎鎖恁核，還有法度撬開來！」從細歇在莊下，大門都毋識鎖過，乜毋識分賊仔偷過。阿爸總係認為屋下無麼个重要个東西。再過講，庄頭有親，隔壁有親，係講賊牯愛來，乜擋佢毋核。雖然講防君子毋防小人，該兜鐵條、鐵窗、鐵門、大鎖，顛倒煞同自家鎖起來，檢采發生意外就死無命咧。一、請問，賊仔仰般對作者个拖仔看毋上眼？ 請問，小偷為什麼對作者的抽屜看不上眼呢？這下𠊎俚也看了題目个文字以後，𠊎俚做得選係3號，拖仔無鎖。二、作者認為今下个人同自家鎖起來个理由係麼个？ 作者認為現在的人把自己鎖起來的理由是什麼？答案會係四，求一隻心安。 三、作者个阿爸歇莊下，仰會毋驚人偷呢？ 作者的父親住在鄉下，為什麼會不怕人偷呢？答案𠊎俚會選擇一，打幫隔壁鄰舍。在這下个題目肚項，全部就有出現。大家有聽出來無？同大家紹介完了聽力測驗个單句理解、對話理解同篇章理解以後，大家對聽力測驗一定就有了一個完整个概念了。愛仰般拿到高分，其實佢个方法係當相近个，就係愛先理解每一隻選項个意思，再來用心个來聽題目，再從這題目文章个線索肚項，𠊎俚來選出正確个答案。